Bekkunore aja gorong tumi bekkune gom ago. Te icche mui ekkan teaser review guribar jangor. Thik age? Te ibe first time mui ikke teaser review gorong te jiyot nahi amar hip hop. Te tomare hoi dong amar Chakma jador ikkunu bortoman olode Mizoramottun bej gurinei ejede amar hip hop culture. Ya, hoise te siyani dorkar. Karon western world-ot jiyot nahi foreign country-t hip hop music sangadik gurinei important. Despacito se gano bekkune suni noi ami, baja no bujile Spanish-ottun mane ami sikkuri gan suni Despacito. Ei sikkuri ne amar Chakma jadoro ei genre-ano mane amar ei category-bo amar encourage gorana dorkar. Hip hop, tar mane rap goronde ai, ekdom phutaj phutaj gurinei honne ai. Ta thumbnail-ot jikkurinei lega age, mui icche review guribar jang olode teaser ekkan, Biju Biju gurinei nigilede. Channel olode K Raw Music. Thik age, jeben nahi ta nang K Raw, tar olode channel-o K Raw, tar studio age K Raw, music-o te banai K Raw. Ei ganot casting gochchede olode Dangu K Raw Chakma nije aro Kora Chakma. Tar poredi Dangubi Bhabana Chakma aro Dangubi Somoy Chakma. Somoy mane mui mone gorong, o Dangubi obo, actress obo, jibe nahi mui hoyekdin age update donge. Radio Sombagot monot edo dudile tore, je Dangu Edison Chakma loi je mane music video ejer, te mui mone gorong Dangubi ibe se actress obo, Somoy Chakma. Te lyrics and composition aro ganno giye de olode dijone tara, Dangu K Raw Chakma aro Dangu Kora Chakma. Ei dijon, ei pair-bo, ei jora-bo Mizoramottun amar Chakma jador ikkunu top agon hip hop. Karon ganot bana romantic, bana item, najo gan, sikkuri no obo ene. Hip hop-o lage, bekkani dorkar. Paccho angul, bekkun dorkar mane. Buccho angul dorkar, mane sigon angul-o lager, modhyo angul-o lager, bekkun dorkar mane. Te hip hop-o sangadik dorkar, especially tumi degode olode hi Despacito se gano sunyo bol bekkune, western mane Ingreji di je gano rejon sun bek sibuk mane hip hop goronne, rap gane, thik age? Te rap gele mane bahut manye gom pan. Te ama Chakma jador ikkunu bortoman Mizoramottune tara top goron, tara dijone gane maximum hi hoide Dangu Kora Chakma aro K Raw Chakma. So we have to appreciate them as well. Tarareyo ami mane appreciate gorana dorkar. Te jai hok, ei ganno olode bari gom lakke, Biju, Biju gurinei, Biju ejer so, Biju style-ot mane rap song, aha, to hobar nei, ekdom drone shot loyon, dol obo, teaser-an sangadik gurinei satisfied, te mui hamakkai dol piyong, senotte tumiyo mane hamakkai gurinei check goccho goi, tara teaser-anor link-an mui ei video description-ot dim, te senotte seyo goi. Te jiyo nahi ekka modern culture, ami bare bare thei, mane bahut gom lage de ai, hip hop, gom lakke mor ekdom hobar nei, bekkani mui hoi no dim, tumi jene je express goro goi. Te tara video description-ot jeinei je mui ekkan jinis hobor pelungoi. Ene tara jekke je jiyon sidu mui siyan hobor pedung. Ebe cameraman olode Dangu Dhanamoni Chakma. Te ta loge tare olode help gocche, assist gocche olode Dangu Borun Chakma. Ke Borun Chakma ne tumi sino honna hobai? Jibe nahi Ami Chakma Jat. Te teyo mane Chakma music review mane update guri mane Chakma bisoy banei de. Ta channel-o nang olode Ami Chakma Jat. E te je ami eto din song tare video sene hoi diye, te olode sidu busy elo godi. Te jai hok, te iyot te introduce ojiye ikkunu, launch ojiye, senotte ta nangano hoi puribo, te gom lage te mugot help gocche, karon gai gai ekjone no pare, bekkune mane help gora pore de mane, bola bol de pore de, tar poredi de ekkan ham oi de, ekkan project oi de. Te jai hok, ei teaser-an mane mor 4.5 dim, bari gom lage, rating mor 4.5 dim out of 5, te tomare request, tumi hamakkai gurinei seyo goi, te aro ei video jani tumi gom pade, ekkana like, comment, share guri do, ar jodi tumi first time iccho de channel-ot, sale ole channel-o subscribe guri do. Karon mui statistics siyonge 81 percent mo video un san hintu subscribe no goron. Please, tomare onurot ekka mane channel subscribe guri do. Hicchu no do, hono tenga poije no jai. Just subscribe guri diba de ai. Te lak pabi ebong next video bot. Till then, take care, bye bye.